Mama saudara dong, beta senang ini hari bisa jumpa dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Renungan ini hari katong ambel dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul Sang Nabi yang Membumi. Bacaan dari 2 Raja-Raja pasal 6 ayat 1 hingga ayat 7. Nats yang jadi kotong pung pusat permenungan di 2 Raja-Raja pasal 6 ayat 3. Dia pung bunyi, "Lalu berkatalah seorang, 'Silahkan ikutlah dengan hamba-hambamu ini.' Jawabnya, 'Baik, aku akan ikut.'" Pasti saudara dong su tau arti rendah hati. Dalam bahasa Inggris pake kata humanity. Orang Inggris juga ambil dari kata kerja bahasa Latin, humilitas. Dia pung kata sifat humilis, dan orang bisa terjemahkan jadi rendah hati, atau dalam bahasa Inggris disebut humble. Tapi bisa ju dia pung arti membumi atau grounded, atau dari bumi, from the earth. Karena itu, kata humanity berasal dari kata humus, earth atau bumi. Orang pintar dong bilang yang namanya rendah hati itu adalah suatu kebajikan. Konfusius juga pernah bilang, kerendahan hati itu fondasi yang paling kuat dari semua nilai kebajikan. Tapi sonde gampang untuk punya kerendahan hati atau bersikap ke membumi. Apalai kalau orang rasa punya posisi dan kuasa, maka dia rasa ke dia punya hak untuk sombong. Beda dengan Nabi Elisa. Nabi Elisa tu nabi yang punya pengaruh yang sangat besar di Israel, tapi dia rendah hati mamati. Dia pung kawan nabi yang lain dong, kalau susah dan mulai mengeluh, dia akan dengar dong pung cerita bae-bae. Dia ju mau ikut pi karja, cari balok kayu untuk bangun rumah. Bapa Elisa ju sonde diam dan sante saat ada kawan yang dia pung kapak jato pi aer saat ada karja. Dia langsung bikin mujizat dan dia pung kawan pung mata kapak muncul kembali. Apa yang Bapa Elisa buat harusnya kotong ju buat. Lebih khusus untuk semua pemimpin gereja, semua musti rendah hati. Nah, demikian renungan untuk kotong ini hari. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan ke orang lain. Karena dengan begitu, kotong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.